Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö bakha Tuhan Yesu Keriso, moroi ba studio mini Helemo Ministry, mawawai ndra ama ira ina, salam holistik. Ira ama ina ba talifusö, taroma li Lowalangi khöda ba ginötö andre, tehalö moroi ba zura Mataio faza 18, ngawua 12, irugi 14. Mataio faza 18, ngawua 12, irugi 14, imane taroma li Lowalangi. Hadia ba dödömi, na so niha si so biribiri, otu nga'eu, ba na no elungu zi sageu, hadia, lö iröi zi 99 ba hili misa, ba möi mangalui selungu andrö? Ba na tobali isöndra, ba sindruhu niŵa'ögu khömi, abölö wa'omuso dödönia ba da'ö, moroi ba wa'omuso dödönia ba zi 99 si lö elungu. Si manö göi khö Namami andrö si so ba zorugo, tenga nilau dödönia taya zamösa, side'ide andrö. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, taonogö dödöda, mangandrö ita. Fönau tua Yesu möiga mangandrö mangalulu. Ma'ide'ide'ö ndra'aga edöna dödöma nihaogömö. Fahaö ndra'aga moroi ba daroma limö. Fefu zamondrongo taroma li andre, ya falukha wa'ohahau dödö. Eheha ni'amoni'ö da'ö zohalöŵö, irege da'ö zamatumbu'ö famati ba dödö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö bakha Tuhan Yesu Keriso, omuso dödöda ba ta'andrö saohagölö wa'ebua dödö Lowalangi khöda, no tola tarugi minggu kedua ba mbaŵa si siwa andre, ohahau dödöda, omuso dödöda, me lö aetu ta'angerönusi he'iwisa wa'ebua dödö Lowalangi andrö. Na me minggu si lalö mame khotbah sebelumnia, ba da'ö i'ombakha'ö khöda he'iwisa Dawido, ba wa'aboto ba dödönia Lowalangi, lö aetu i'andrö khö Lowalangi ena'ö isekhegö dödönia Lowalangi. Lö aetu i'andrö khö Lowalangi ena'ö ifareso dödönia Lowalangi, hana ohitö dödönia ena'ö böi elungu. Ma'aekhu ia ma'itörö ba lala saekhu ba gelungua. Ba daroma li Lowalangi andre, ba si no tabaso mege, aboto göi ba dödöda he'iwisa Lowalangi, wa lö omasi Ia na elungu zamösa. Lö omasi Ia na elungu sageu mbiribiri nikubaloinia. Ibe'e zi tobali dumaduma ba da'e, ya'ia he'iwisa gubalo. Kubalo sokhö si otu biribiri. Sageu manö elungu biribirinia, abu dödönia. Irege hadia nifaluania, iröi zi 99, i'alui zi sageu andrö. Andrö ba daroma li Lowalangi andre, ube'e si tobali tuhonia, umane, i'alui ndra'ugö. I'alui ndra'ugö. Na tabaso ba zura Yohane, ba aboto sekö ba dödöda ba da'ö, me iŵa'ö si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö andrö. Si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö. Hadia nifaluania? Aboto ba dödönia wa no elungu nösi gulidanö. No lalau ira ba nikhoi dödöra samösa. Ba irege hadia zalua? Fa'atekiko. Ba lö omasi Ia, lö itehe na tekiko dozi si no omböi tadangania. Andrö wa iröi lakhöminia möi ia tou ba gulidanö. Ya'ia wa so Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba ba daroma li andre, ba ba da'a aboto sibai khö ba dödöda, wa ohitö dödö Lowalangi, ya'ia da'ö ba wangalui. Ba wangalui bahkan luar biasa ba da'a. Samösa, sageu manö. Sendronia na tahitung-hitung secara ekonomi menö tamane, ba hadia na samai alui zi sageu da'ö? So zi 99 na sama si oya. Tapi afökhö khönia. Afökhö khö gubalo. Mbiri-mbirinia i'alui. Möi ia ifaigi hezo so. Tatu manö ta'ila ba da'ö hewisa dödö gubalo. Mangiwa-ngiwa dödönia, alai na no isasawi asu gatua. Alai na no aekhu ba mbaho. Alai na no tekiko. Ba hewai si mane da'ö tetap so khönia pengharapan. Hadia da'ö? Masih bisa diselamatkan. Da'ö zi penting. Masih bisa diselamatkan. Andrö wa iröi zi 99, tenga lö afökhö khönia zi 99. Tapi ifaduhu dödönia wa si 99 da, lö elungu. Da'ö wa möi i'alui. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, halöŵö Lowalangi si samösa tölu, minggu-minggu Trinitatis. Lö aetu i'ombakha'ö khöda, lö aetu ifaehagö khöda, wa Lowalangi afökhö khönia, ösi-ösi dödönia, hunö-hunö dödönia. Andrö wa na tahaogö tabaso ba zura Yeremia, ba ba da'a aboto ba dödöda, wa no ifabu'u Lowalangi ba nono Gizera'eli, wa, "U'omasi'ö ndra'ugö fa'omasi si lö mamalömalö." U'omasi'ö ndra'ugö fa'omasi si lö mamalömalö. Börö me no ihalö gangetula fa'omasi si lö mamalömalö, andrö wa na elungu, i'alui. Ira ama ira ina, asese tabaso ba daroma li andre, hewisa hubungan Lowalangi khöda ya'ita niha si no omböi tadangania andre. Amaedola suami istri, amaedola wongambatö ira matua khö wongambatönia ira alawe. Me tefara'u tanga. Ba ba da'ö so wawu'usa li, he ira matua, he ira alawe. Hadia wawu'usa lira ba da'ö? Wa u'omasi'ö, tenga ha ba wa'omuso dödö, ba wökhö göi. Itu janji. Dan si manö göi Lowalangi, mege me ikaoni Gaberahamo, ba i'oroi da'ö no ifabu'u wa ifahowu'ö nga'ötö Gaberahamo. Ifahowu'ö. Heŵa'ae dania hadia zalua ba ndraono Gizera'eli, asese sibai khö faröi ira. Heza na faröi ira, hadia nifalua Lowalangi, itehegö ira ba zangosawuyu ya'ira. Tetapi börö janjinia me no iŵa'ö, "No ufabu'u, wa u'omasi'ö ndra'ugö fa'omasi si lö mamalömalö." Andrö ira ama ira ina, wa lö aetu ifaigi-faigi, ihörö-hörögö zamati khönia. Lö omasi ia na elungu. Möi i'alui. Dan afökhö khönia, si mane fa'afökhö khönia zi 99, si manö wa'afökhö khönia zi sageu. Hadia gohitö dödönia? Lö hadöi nitehenia wanguma'ö, ya'ita niha gulidanö, "La'oa yakha tekiko da'ö. La'oa yakha, yakha aetu da'ö, yakha ilau ia ba da'ö." Lö'ö. Tapi betul-betul niha andre fefu i'omasi'ö. Andrö wa i'ombakha'ö wa ibe'e, ifaehagö ba khöra nifahaönia. Börö me da'ö halöŵö ndra nifahaönia dania, halöŵö foku baloi. Na tafaigi dania ba gangahorita zura Mataio andre, Mataio faza 28, ba da'ö ta'ila dania me ibe'e fareta khöra nifahaönia. Mi'ae mibali'ö nifahaögu fefu soi. Mi'ae mibali'ö nifahaögu fefu soi. Fefu soi. Dan da'ö zalua khöda ba danö Niha. Fa'omasi Lowalangi da'ö, heŵa'ae na tafaigi ba bola bumi, ba peta, Tanö Niha andre no ide-ide, bahkan na secara, na ba dunia, ba peta bola bumi, lö oroma danö Niha. Lö oroma bakha ba peta. Tapi fa'omasi Lowalangi, he lö oroma ba hörö niha, tapi aboto ba dödö Lowalangi wa so ita ba danö Niha andre. Andrö wa ifatenge zangombakha Turia Somuso Dödö ba wangalui. Hadia da'ö? Ena'ö ya'ita andre, ira tuada mege, teheta moroi ba wesu gafökha. I'alui. Da'ö wa ifatenge me hönö, me 27 mbaŵa si siŵa 1865. Ifatenge ba da'e zanuriagö Turia Somuso Dödö, Tuan Denninger. Ba irugi ma'ökhö andre lö tebulö ifatenge-tenge ndra enoninia. Hadia da'ö? Omasi ia na ya'ita andre ihöli. Lö hadöi somasi ia itehe samösa. Afökhö khö Lowalangi. Afökhö khö Lowalangi si mane fa'afökhö khönia ndra'odo, si manö wa'afökhö khönia ndra ama ira ina. Lö omasi ia na elungu, lö omasi ia na tekiko. Andrö wa itehegö mate ia ba döla röfa. Ena'ö tehöli, ena'ö te'efa'ö ita moroi ba huku horö. I'alui ita Lowalangi. Igohi ita, i'alui, lö itehe na tekiko ita. Andrö ira ama ira ina, me afökhö khö Lowalangi ita. Sangat berharga wa'aurida andre khö Lowalangi. Andrö wa da ta'o'ö zi mane Dawido, iŵa'ö khö Lowalangi, "Fareso dödögu, ma'ekhudo ba lala elungua." Fare-fareso döröwau ya'ugö samati, ma ba lala elungua. Ma fasala, ma'ekhu ndra'ugö ba mbaho de'ala. Ba hadia zi tola manuturu lalada, ena'ö lö tola aekhu ita ba mbaho de'ala andrö? Ya'ia daroma li Lowalangi. Angerönusi daroma li Lowalangi andre bongi ma'ökhö. Ta'andrö saohagölö ira ama ira ina. Melalui perkembangan ilmu pengetahuan. Me böröta, taroma li andre ha nisura ba guli geu, ba guli gurifö, bentuk perkamen-perkamen, irege lö oya zangila mombaso. Ta'andrö saohagölö ba perkembangan ilmu pengetahuan, mutemukan mesin cetak. Irege taroma li Lowalangi andre tola mucetak ia. Irege fefu niha tola mombaso. Na me böröta ha ira ere zokhö taroma li andre. Irege ha ya'ira zangi'ila. Tetapi dengan pengetahuan ibokai Lowalangi, perkembangan-perkembangan teknologi, irege fefu ita tola ta'okhögö daroma li Lowalangi. Bahkan ba ginötö andre lebih canggih. Ba HP-da tola so Alkitab bakha. Sehingga gofu yoso möi ita tola ta'ohe daroma li Lowalangi. Bahkan melalui perkembangan teknologi, melalui YouTube iada'e, oya khotbah-khotbah si tobali samaha'ö ya'ita, samasu-masugi ba dödöda daroma li Lowalangi. Da'ö göi zi tobali gohitö dödöma moroi ba studio Helemoyo Ministry andre. Heŵa'ae lö falukha ita ira ama ira ina. Hezoso wetaro ndra ama ira ina, hadia ba Danö Niha ma ba luar Danö Niha. Tola mafalukhaisi ndra ama ira ina, ba wangombakha Turia Somuso Dödö, ba wangombakha fa'omasi Zo'aya. Waduhu, i'omasi'ö ita Keriso. Lö omasi ia na elungu ita andre. Andrö wa itehegö mate ia ba döla röfa. Itehegö lafahö ia. Aduwa ndronia ba döla röfa. Hadia da'ö? Ba wangöhöli ya'ita. Ba wangöhöli ya'o. Ba wangöhöli ya'ugö. Ba wangöhöli ya'ita fefu. Me lö omasi ia na aekhu ita ba wa'atekiko. Ya mutolo ita Lowalangi, da tatörö lalania saekhu ba zomasi ia. Tahonogö dödöda, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö, Tua Yesu. Ya'ugö zi lö tebulö mamahaö ya'aga. Ehehamö da'ö zohede-hede ba dödöma. Irege itugu aboto ba dödöma hadia ia zomasi'ö, ba ena'ö lö matörö lala elungua. Ya falukha wa'ohahau dödö ndra'aga fefu, zamondrongo taroma limö, so'angerönusi taroma limö, ba samalua ba wa'auri si ero ma'ökhö. Yaduhu. Si manö daroma li Lowalangi ira ama ira ina, ba faduhu dödöma wa fa'owua-wua dödö da'ö zi falukha ya'ita lö mamalö, götö-götö wa'ara. Moroi ba studio mini Helemoyo Ministry ma'owai ita fefu. Salam holistik.